Bonen xaw sere da, n ga ra himbe taga bonen da, na bonen ŋurundan kiten kamma. Lemunu ku i haba be ga ɲi haba sirenŋa, i sara habe ɲimani wa, mi ga bugu habu be di keɲani? Kesu konintenŋo, honu ti i sara habe ɲimeyani, honu ti i kisima ɲerundi ɲani, honu ti i kisima tammundi ɲani. Hakada. على كل حال, i xoni haba, Allah hayi gara ke xeeri ɲayi da duna di i haba sire ɲa sabura. Awo tuyini ke di, nanti lemmu ŋo nahene ti habun surontaxunŋa. Duna di, laxara xalle, o ra ken xara xarana dangi. Kini duna nahaɲe. Nanti lemmu ŋo na hankitana duna di, ti haba surun nsabunŋa. A ɲi sara haben ŋa wo, lenki xoni haben xoni ntana karantene. A ɲa kisime ɲerundi ŋa wo, a ɲa tammundi ŋa wo, an ŋa de sere nta hasu sere. Ku hayi gara ken na ha kita do sere a sabuyi. Allah yimira maxankuto na sero da ti i haba ke sere ɲayi. Ah, ke birenŋa sere mbasu sere de, sere mbasu sere. Serunŋo baka me nu ma duna di, o baka me nu ma laxara. Ku hayi ga bugu ke nu ma duna di yere. Wa ke me ngabi ɲaw ɲana. O gara kebe goni Allah komo. Daiman i wo sehneti jukkuɲe. An ga nda gollu ku sikke hay. Bo Xadara ga woyi manan konni Musa da. An ŋo Allah komo surun jukkun tunu kappa Allah i sehmoxondi. Hana hana kini bonondi ndemba ne ayi na hure, na hure mboto. Ke birenŋa a ra ken dambi kati duyi, فأردت أن أعيبها. Nda lamuru na lebu, a ma Allah ta kasuro kendi. Hillandi suronde ɲugo wadi, bononde ɲugo wadi. Karinde kenni ho burenŋa. A ga ɲa himbe sabura, awa saranu na kisi, ke birenŋa kenni ho sirenŋa. Ke sabura, awa ara Allah ta kello kendi. فأردنا. O ra lamuru Allah na harago. O konda kari. Nka ku sabura Allah na harago. Ho bure be ga wadi kenna ken ta ken no ko, ho sire be ga wadi kenna Allah kallenŋa. Sikkandinŋa ni suronde duronŋa bononde suntadi. Ami ta kero kendi. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما. An kamanda lamuru lemunu ku hilli ganda koro ini i ho burunde ɲino. Daiman inda i sehene an ŋu i sehe moxon korosini nan sehe moxon ɲe. Ho bure kenni konni komeɲe ando shetane. Ho sire kenni Allah. A su ga wadi kebiri an ŋen konni konni moxo di aw famini ho bure kenan ken kallenŋa, ho sire ni Allah. Bisimilahi. ذلك. Musa, awa, ay, a karamogo ta dangana a ti ku. Tawili ma ko ani hon fasarinŋa. An ga ma katta sabarini. Awa himbe kamma. A ta wurini ke ay de. ويسألونك. Maɲa tinduyi. Aywa, Musa, a ti ke birenŋa, a ga ɲa kundu, ke birenŋa munda an nin wasi. Ah, ŋa munda an nin wasi. Yani, digamen ɲugo kinda, Xadar ŋa in pakara toxo himbe di. Xadar ta dangani, a ti, Musa, كن بساما ولا تكن ضحاكا. An ŋo muɲu muɲunu, maxa toxo soyini, kwa, kwa, kwa. ودع اللجاجة, xannun xota kun toxono. ولا تمش في غير حاجة. Maxa an ta n buga noxo ŋure, na n buga an kara, na ɲi an tara hajuya. ولا تعب على الخطائين خطاياهم. A di golli buru ɲaŋanu golli bure, Musa, maxa i lebu tay. وابك على خطيئتك يا ابن عمران. An ɲimme na an golli bure ŋu, kiɲana wajibi ŋa. Ah, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na golli bure lamuru, sere be kiten, wana wuri kiten kama. An na golli bure ke xoni, komi Allah ga wa munda, an na xoni moxo be. Nxa maxa kamane la xoso tayi, na dukatu tayi, na toxon bonondi tayi, koy ay me hurintaxu ɲana ga wa ɲana. An ga ne ke ɲa bane, Alla suxe ŋorni, Alla wo soxono. I wotini, sere su ga wo serun dukatunu, ti golli burenŋa, ni lebu ti golli burenŋa, Alla wa ɲime jarabini. An ŋorni hoɲa himbe gan xoti xalle ke. Koni Xadara wasu xannenŋa kata Musa yi. Muɲu muɲi, maxa soyi. Maxa bugan kara na yantara hajuya. Maxa golli buri ɲanganu golli bure maxa i lebu tay. An ɲimina an xalle ŋu. Bisimilahi. ويسألونك. Ya Rasulullahi, wa an tirindini. عن ذي القرنين. Bakka Zulqarnayni ya, kiɲini tirinde sikkandinŋa. Himbe Alla gada awa kaniro halle koye kimba kando kenkenna. Na sabun kine koni. Kenne Zulqarnayni ya. A toxo ɲimi ni Askandar. Debe be go Égypte, wa kali al Askandariya, ayana ken taga. A toxon kirintenŋay. Fir'auna num pakati no ɲaɲi kapitalinŋa. Alla ra hi xore kine, na mare xore kine, na hanka xore kine. Digan sahante, a xa hiti annabi ɲimme, Alla woli ɲani. A xa na digamun koni moxondi, Alla wo a manan konni moxo be, honu ti annabi ɲimme ɲani. Ken piti basi itiqadindi, nga digan sahante woli ɲani. Xa na nakari nanta mayno, kiɲini gollinŋa. Bisimilahi. قل يا رسول الله, ken nanti dangani, سأتلو ذكرا, ŋorni hin konne xara, عليكم a kamma, منه. Illa la halanga honne konne a xibarende. إنا O ku tunkanŋa, o ku a maxagundi, Zulqarnayni dangani, الأرض. O wa ŋuɲindi. وآتيناه O da ku من كل شيء gilli hoho su ka hamantenŋa, سببا. O ra su killen kini, sere go lahini hohoya, o da killen kini. Hadamarenmen go lahini hohoya, o ra sabun kini. فأتبع A hayi ga bati, سببا. Kille yugoyi, katta do kimba kan bangenŋa. حتى Ko be ayi إذا me gara himbe mundu, a ra duna kimba kan kempa nda kan kenan kempa a kiɲe kenŋa. Kebira o ken kiɲa moxon konni, a do himbe ga wuru, a do kundun konu naxa, o ken moxon bane konni. حتى ma biranbe بلغ a ga kiɲe, مغرب الشمس Kiyen ga o tunnu yaxe ŋuren noxu be. وجدها A ɲa ke ɲaxala, تغرب, a wo tunnu في عين ji ɲaxe ɲa di. حمئة. Ken ga ni lotte manŋa. Parce que hadamarenme an ga na sigi kiyen xenu waxati, an do xenxenna naxa, himbe ndayino, a wo ɲana ɲaxala ta xenne ke ɲa di. Bilibili nga an kampallenŋa, o ni kiyen xenu bilibilindi. Gide nga wa an kampallenŋa, a xenu gide ɲa di. Senxulli nga wa an kampallenŋa, kiyen tunu senxullendi. An kampallen xa na ga ni jiɲeyi, a tunanŋa ke ɲa di. A ke ɲaxala, a ken xenxenna ɲi jiɲe. To ke biran a tuna, a diga ma a wo kere noxu be an ga nda xenxenna, an ta hoho wali ma ji. A diga ma wurano. A wureni ken yaxe ŋuriyande, ken palle kiye ɲime ndara ŋuɲenŋa. E, kiye lawo kenne ŋuɲen ji ɲugodi xa moxo? Kiye ɲime yime ndara ŋuɲenŋa. Kimira mohali ŋeni kiyen nan xenu ŋuɲen ji ɲugodi. Kiye ɲime yime ndara ŋuɲan xotenŋa ti kamero tandume tayi. Ŋuɲen nta kamero tandume an baka kiye ɲime di. A wurini a ga tu, a wo tunanŋa moxo be, kiɲa sabati وجد. الوجدان في العربية, a ɲaxala. A wurini kiɲe. بسم الله. ووجد قوما, a ti Zulqarnayni da seruni. Aywa, ken noxu ke ji ɲaxe noxunŋa, kun seruni kahirunu ɲani. O ti a dangani بالإلهام, ti tuwaxu juyenŋa. O ti Zalqarnayni, إما أن, an na ku yangan xata ti karinden ŋa, ma an na suronta xun tigiti i di xa ni mana buraxu. Awa, a ti Zalqarnayni ti, أما, yinmen be ken ga nda awa hilla kappe ɲa, wajibi o na ken yangan xata ti karinden ŋa. Ken palle o na sagandi kati kaman ŋa, a kaman na yangan xata, yangan xata ya ken xote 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 ŋa ni. Amma yinme be ken ga nda toŋondi, a ga golli golli siren ŋa, suronta xun barajen ŋo ken da ken arjanna yi. O na newuye koni a kaman da ŋa ni, gilli o yamariyen o sariyanu be toxa maxa yere inta xoto. 12000 debe yani. Debe xoore ɲa ni, a xooroye, a xoorinten ŋo ti kobi ŋa. Debe lo raxe, debe lo raxe, 12000 bahe wa yi. Awo sappe ji ɲugo raxe ya. Hanŋe ŋa wo himbe sedini, kiɲeni biradun ŋa. Yiramen tano, gundu honun pate ɲa ni i yiramen ŋa. A su kahiri. Ken ko da ŋa, ŋuɲan xoten xenpa xenxenna di. Ke debe a wo no. Bismillahi. ثم A di a ra ku ɲa ke moxo di, himmenu ga toŋondi, a ɲeme, a di sariyan toxo kun maxa, himmenu ga bara, a ra kun kari. ثم أتبع, ken palle Zul Qarnayni bati kille tana ya kata do kinbaka ŋa. حتى إذا ma ga kiɲene, بلغ, kiye, مطلع الشمس, ɲinge dingira ŋa, وجدها, a da ɲi kiye ŋo yingini, تطلع على قوم, seru ɲugo kamma, kun seru i haten xulle, i haten binne ɲa ni. لم نجعل سترا, Alla ti o ma sutura ɲa, لهم, ku da ŋa ni, من دونها, i do kiyen naxa de, yiramen tano, konpen tano, basa ken ŋa ni ŋuɲe be yi, a ra nta tagaye ŋure. Ŋuɲe ke a xana xanante ɲa ni, a wo jurutene, kummu ɲa ni maxa, kiyen ŋa nda i baka i worono kummu ku di, kiyen ŋa nda lato waxati ke be ken di wo baka. Bismillahi. كذلك. A ti ke moxo ya ni. وقد أحطنا. A ba di o ku goron kati, بما, ti hon su ka mandenga, لديه, ho ga Zul Qarnayni maxa, o wa sutu. Kuri ɲugo be ga wa maxa, gajaɲo ke be ga wa maxa, golliɲa ho be ga wa maxa, o ku wa sutu, a su wo ku goron katiyen noxon di. Bismillahi, xoboran tuwaxu ya. ثم A ti ken palle. اتبع سببا. A da kille batu. حتى إذا. Wo keni naxanen xa. A da xenxenna, kinbaka, a do naxane. Ma bidanbe, بلغ, Zul Qarnayni ga kiɲene, بين السدين, a wa sutanun pillin noxun ŋa. وجد قوما. Aha, gidu hilli ya ni, Askandari ga wo noxu be, a do Turkinun do me naxa, donc gidu ku hilli wono. I gillen ni, i melexen ni. A ra suta ke dabarino ɲi. بسم الله. وجد قوما. A suta ke, a tangiloye kame a do tankarage leri. A wo gemme ke ɲaŋa ta na kuta. Ken ŋo gemme bito 12 a do kota taxande terendira yi. Bismillahi. وجد قوما. A da seru ɲi. من دونهم. Gidu ku hilli jondi. لا يكادون. Kun seru a wa i nta kata. يفقهون. I ga faamini. قولا. Digame ya. قالوا. I mura, i faamuye. A mura, i sehen na mura. An ga na i sehen konni da, i nda ya faamunu, a wo dallana. I nda i xallen xa hana konni, an na faamu, a wo dallana. Kun seru ɲi no. Kun ɲa nti, يا ذا ti Zulkarnain, القرنين إن يأجوج an na tu Yajuja qabila, ومأجوج, aro Majuja qabila, مفسدون, i ɲa bonondindani, في الأرض, o ku ŋa ɲiɲen di de, i wo xaxana, i wo bakoyi, i nda bugu, i wo hon su ko humante ɲanoyi. Adamaremu ɲeni, Yajuj aro Majuj. Aha. Xabilanu hilli yani nxa, a xabila ke, a taxaninten ŋo na ɲa 4000 xabila yi. I wo wunkitana, i nta kalla manga nda 1000 renɲugo sara, i su ka hamante lawo gajana, kebira ke ŋo kalla. Wa i nta bana, honu giloye, a di daroye, a sumbana, i giloye kamundi, kame sogoɲe. I daroye, ke ŋa kame sogoɲe. Honu wini, kun i taro banen bayi, na la nogondi, na banen bihindi ya. I xabilan gabeni. I nda dangi ho ho ya gunnen di, i wa yigana. A ɲa ture yo, a ɲa jarinte yo, a ɲa gijimpare yo. Wa hari i yimme yugo be nda kara, i wa yigana. I di gaboye, a su ka hiri. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, bita maxanterenden ŋuron ŋa, a sigi ya, ni xiri kata Allah yi, i ma jabi di silamaxu ya. Kebe Allah faren xirinde ga kiɲe ku benu ya, i ga bara, ku su wo rono yimben di. Bismillahi. وهل نجعل خرجا, i ti a dangani, yalli o na muso ɲa an dangani wa, nabure. Ala an ku maxandini, an na suta ɲa o ku naxa, adi i naxandini. قال. Aya, ti Zulkarnain ti dangani, himbe de, nke kamangari maxa hawundi kende, خير, gilli nabure ŋa ken nan pasangundangu, awangu muso nga. Allah kara kebe kini nga. A ra hon su moxon kini nke nin tuinday. Ngola hini hoya. Ken nan pasi nke da ga muso yi. Nga ɲana ga da kundunga. Xa ri nde ma ti hatan gollenga. فأعينوني, xa ri nde ma golle ke ti sembenga, nda keɲa mununa ga maxa. Nga tuwagunda nabure, ni mo kembugundi kundunga. أجعل ردما. Ngena suta ɲa an kun naxa, aro Yajuju ro Majuju naxandini. آتوني. Kebire nga xa ri nga ti mexe binne kutu kutuntenga. حتى إذا ساوى. Kara ken gabondi na jurumu ma a jurumanga ɲoro lemaxo. بين الصدفين. Awa giden kempe ŋun pili do me naxanga. قال. Kebire nga i la tuntullay na sinan binne lay. A ti dagani, انفخوا, kebira xa ra fute ti tuntunga. حتى إذا ma hali bira kebe, جعله نارا. Aywa, futande nga nda yimbe ɲilla na ɲa ko yimbe. Na sina binne, mexe binne ɲilla na ko yimbe waxati be. قال, Zulqarnaini ti dangani, آتوني قطرا. Xa ri ti jaxawalle xajantenga. أفرغ قطرا. Ngo jaxawalle xajante ngo ken joxunu a kamma. Wa a da keɲa dabari. فما استطاعوا. Mexe binnen kutu, na kutu, na kutu, na kutu. Na saxundi, na a dore, na keɲa sinan binnen ŋa, a do soa. An ga na ho saxundi, a do bane naxa sinan binnen do soa. An ga na ho saxundi, a do bane naxa sinan binnen do soa. Maga wo gileno na ɲoro giden ŋa. Kebe na, na tuntun waray na futi do banŋe ŋa. Suwan do sinan binne ŋo dumbunu, mexe ŋo dumbunu, a su ga dumbu waxati kebe, na jaxawallen xajante ɲilla kama. Kini a su ɲa koy ho bane. Suwando. Haro sarabongo bote be di. Ku ŋa na buguno jaxawallen xajanten ŋornono. Kebire a sapinten ŋo di jaxawalle xajanten ŋa, a tagani doren xani ken ŋa. A ra ke ya dabari. Ken noxu gabe, ken noxu gille, ken noxu xore. بسم الله، فما اسطاعوا, a ti Yajuju ro Majuju ma kata. أن يظهروه. I na ke kobi ŋutu, melexoye do gille be ga wari nan diga kutoro xari. وما استطاعوا نقبا, i ma katta bote xabundini. له. Aya, na sabu ɲa a ciyan xotenni, a botonden tali. O kiɲa sabu ɲa, i laxahiya. A ra ke ya dabari, na i laxahiya di. Kinta ŋena hanka halle, a do tuwaxu halle. Buxari do Muslim wa hillana, baka Allah fare maxa, صلى الله عليه وسلم, a ti koota su i worni, i wa soxono, na soxo, na soxo, na soxo. Ni lenŋa kana ŋe ŋotini xaron diga, kumbano wa timmandini. I lenŋa na kare, i wa ɲini an xotun da daru xallenŋa xare. Koota su. Tinga Allah nda kiti kumbani be i ga wa timmandini. Ken koota kana ŋe ŋotini on diga. Insha Allah, kumbano wa timmandini. Aywa, a ga ra insha Allah koni, i ra kumbani indari i wa timmandini. O i wa ɲini a wi moxondi, i wa botono, i wo baka. A inda bugantal gono. I wo ji sumini, be so koroniya, be so kanniya. Inta hoho ɲana bononden palle. I wo yadana, i wo daxaran xarana, i wo kammun bununu. Bundanŋende horenŋo sagene, i wo tini o ra kammun kamankari. Ŋuɲen tunka suganda sigo kana xana o wa n kalli. Kenŋi jidini sembe, a do sondonkantaxu. بسم الله. قال Ke birenŋa, ke tulo xarana ni ti: هذا. Ke suta, o wa katta رحمة ke ɲana, ke ni hinne ɲi. من ربي. Gilli n ke kamanŋa de. فإذا جاء Biranbe وعد kama ربي ɲina ngandare, جعله. Nanti wo baka laxara koota nganda tinto. جعله, n ke kamanŋo suta ke ɲana. دكا. Xoso xoso hoya. وكان وعد ربي حقا. N ke kama ɲina ɲa حقا, ke ɲa toŋa de. وتركنا بعضهم Alla ti o ri yugo toxo. يومئذ Ke koota ŋa i bugu koota. يموج Awa ke birenŋa i wo ɲamini في بعض meni i bugu koota. I gaboyen sabura, i wo ɲamini medi. ونفخ Ken birenŋa, ken ŋa nda ɲa doron, ken payi futanden tintoye ɲedi. في الصور He ga futandi butundi. فجمعناهم O na taga wonu su kahuma me ya, جمعا awa جمعا kahumande ya. وعرضنا جهنم O na jahannama tintonni يومئذ ken koota ŋa, للكافرين kafirinun danŋani. عرضا Aywa tintonde ya. الذين Kafirinun koy, kunni yemmu ɲe. كانت أعينهم O di yaxu ɲa duna di. في غطاء Awa kufariyen di. عن ذكري Ba hinkonde ŋa, i ma Qur'ana wori, i ma famu, Alla hinkonde baranten ŋo ke ŋa. وكانوا كانوا, a do kafirinu ɲa, لا duna di, يستطيعون i ma i katta, سمعا Qur'ana muku yi me, na sabu ɲa hari nda muku, an taro ni tarondi. أفحسب الذين Alla wo ke konni tahillo, Ya'juj wa Ma'juj. A konni noqu baane ŋa, وهم يومئذ من كل حدب ينسلون. Yo bosini baka noqu wurginte su. An ga na tafsir baane payi a Tantawi, ke ŋa sabatindini nanti i bugu. Ke wa sabati nanti bugu. O yaxe be go seru beni, ken noxu yi no, a tugun seru yani. Turki walla Mongoli. A ke ŋa sabatini nanti bugu. Basa suta ke wono, o ra wari, o ra kane wari, o ra halle wari. Ke bira himbenu ga wono, ke bira ga kuɲeni. A go maxankuto be konni, من كل حدب ينسلون. Donc, aw ke maxankuton konni, silamaxun tara xondi waxati late, aywa, Abbasinkon tubaren, a bono waxati, hankama buren wori, nan bogo Mongoli, a toxoni Holako. Donc, moxo ma toxo, a ga ma ken dabari silamaxun ŋa. A na tuwanun su kari, na kanankon su kari, na lemunun kari, na xirisun kari, na kitabi marano, na yimbilliya, na misirun bi. Ho gani Alla mpiya, a ga dangi noxo su. A su xibaren bondi. Alla ra hajun bonondi Shamiya, Siri. Wati Alla ga wo moxo su konni, i ga nda bugu, donc ta ken da su ɲa. Ke biren ŋa a ken ti ke ɲa ni. Alla ga wa moxo be konni, a wi dallun kini tintoye be ga ko laxara kotan ŋa ti naam. Alla fare ɲi me ri, صلى الله عليه وسلم. I ke gari doron laxara kotan tinto, i ke laxara kotan tagumance ɲi. O ke biren ŋa, ke xa ɲa Alla fare ɲi me ri halle ya. Alla fare li halle xoni ho gani laxara kotan tagumance. Alla fare ɲi me ti i ke ri ye na tagumance ɲugoy. Ewa, ho tinte, an ta xo mi a ɲa bane, xumana wo ɲana. Wa, a wi dallun konni, na diga ngabe konni. والله أعلم. بسم الله. أفحسب الذين A ti yalli ye munda gigi yawa. كفروا Kun ga kafiraxu. أن يتخذوا عبادي I ni n ke komun tigiti. من دوني Awa أولياء na kun ɲa awa kamanuya. من دوني, awa na ɲi n ke Alla tana. Kun da ke ɲa simma wa. Kun ŋa simana, kahirinu ŋa simana, ndi ken ti n ke butundina wa. I ni n ke komun ɲa kamane. A ti n koma woro koyi, malikanu. Alla nti ko sire nda i kome, ke ni yambangu huɲe. Malikanu, Isa, Uzairu, Alla wolinu. Ama kun toxo bure ko de, ayi, an be gari ɲa kamane, a ra n ke ɲa xiri ti kahiri. Ni ke ŋurini Alla komo suruku, i xaniniya, i nta batini. Yalli n kahirinu ku yaxala, i ni n ke komo suru ɲa kamane, ken ti n ke butundina wa. Ken talinda de, ken ŋi n butundini. I na simana n ke nti yanga xatana ken de awa. Kalla, n ŋi yanga xatana. An da komo sire ɲa kamane, a ra n da bori yiti kante ɲa kamane, a so an bana batana bure ke maxa, a so an bana. Da komen ɲa moxo wo moxo ya, a xoro moxo wo moxo, komen ɲa ni kamane he. Nxa a ga kanna Alla yi dinan ŋa haqe be ya, Alla wa munda dinan ŋa. Alla wa a fasanŋu ni di, an ga dina ken pakken ŋa. Nxa ke ma diga nda an na ɲa kamane de, an ga nda ke ɲa, Alla ti ke ŋi butundini i wa ɲa ga n xatana. Wa an ke n xa toxoni kahirin xana. بسم الله. إنا tunkanŋa, أعتدنا ora جهنم jahannaba tigiti, للكافرين awa mukkin base kafirinun danŋa ni, yani mukkini, n basini mani, holinŋe, nxa kahiri mukkin basini mani ya, o jahannaba ni. Ke Tantawi xari an ga na hay, an kaba ko n ga ladi gere xari. A wo sehene mara kengo kene sama tiyaniya. Sere ga nde an ga ra sama tiyani ɲan kamanga. Yalle sama tiyani ra koni koda nanti i ni kamane. A mungu kenga. Ke bire a ga ra ke ŋa ra bote be di ti ra ɲa kamane ya. Ke bire ŋa na bexu ken sabura na laxoso ken sabura. Ke ŋurini Isa xa na wa ke maxa ke laxe ya. Bare Isa ɲa kamane. Ozeru xa na wa ke maxa ke laxe ya. Bata ira Ozeru xa na ɲa kamane. Malikanun benu kahirunun ga ti Alla re ɲaxarun ɲa ni, kun malikanun xa na wa ke maxa ke laxe ya. Basa ri batu kamane. Eni monkiri ŋa na sehebane, a yimme ya na i kummen kutuni du kane. A ga nda ni sere da sama tiyani ɲa kamane. A sama tiyani mata ni ɲa kamane. Koy Isa ga ma ti i serun ni ɲa kamane moxo be, n xiraɲe. Komi Ozeru ga ma ti i serun ni ɲa kamane moxo be, n xiraɲe. Koy malikanu ma ti sere da i ni Alla re ɲaxare, n xiriɲe. Tora be ga nta Isa kitana, a ga nta Ozeru kitana, a ga nta malikanun kitana, Alla wolinun so, ken moxo di sere ga ri ɲa kamane, ken tora menti kitana. A tora na konu kamma, himbenu ga ri ɲa yi. Amma Sufyani xonnaxun sabura, a ra hasidaxun sabura, a ken xena ti basa ga ti ra ɲa kamane. I mira sabatindi wa? La. Ke ŋa ne i ga ɲa, ke ma ɲa ŋarintaxundi. An da i ga ɲa, a ma mugu a ga ra sabatindi. Aya be ga koni, sere ya munguni kini. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا. Sere xonnaxu maxa ŋara, an na maxa katta telenŋunu. An ga na sere xoni moxo wo moxo, an na hinton koni. Sere xonnaxu maxa ŋara telenŋuntaxu mbalaxu ŋa. An da sere xoni moxo wo moxo, telenŋu. Bisimilahi. قل. Ya Rasulullahi, an ken nanti, هل ننبئكم yalli n ke na xa xibaari wa, بالأخسرين ti kasaranton ŋa, أعمالا ko benu ga kasara i gollun di, الذين kunni yemmu ɲa yi, ضل سعيهم i gollun su ga manarankaxu في الحياة ŋarintaxun di, الدنيا ken de pengani i gollen su samta. وهم Kini kasaranten ŋa, kini kasaranten ŋa, kini kasaranten ŋa. Aha. Lakini kasaranten ŋa. كذا. Na ke me ayanu ŋutu, na a koyi nanti sere be ga wo Alla walinun xanunu, ma ŋa wodi jura ti ken ni hilla kape ɲe, na ke aya wutu, wa na ke ɲa ke aya ŋa, ken ni samuntaxu ɲe. Nga sere be o wa a suwa konne, sere be ga na ti Alla walinu, i ya na torono ti duya, i ya na nahana ti duya, a kamanen koni a ɲa hilla kapane. Torondanan ni Alla yayi, هو الضار, a ya ni nahandana, هو النافع. Amma sere be xallen ŋa nde, Alla komo sugandinto ɲani, i ri kaman xidima, nan xalasi a da nan kanai, Alla xadi sugandini xanu. Ken sabura Alla ho sugandinte, a ho xanunte, n xa na sugandi na xanu. Ke biren ŋa, ken ŋo ɲana sabu nan kisindi baka halaki hinundi. I tara le maxu ɲana sabu yi na duna do laxara xeerin kinan ŋa. Mani sabu da? المرء مع من أحب. Seren an kappa, awa, an xanu ho ɲe. Alla ho xanundi, an ga na ken xanu, an na ka hay. A ga may hosorono, Alla fare maroni duwawundi. وارزقني حب من أحبك. Alla fa sallam, a ra ken koni. اللهم ارزقني حبك وحب من أحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. A ti Alla, n ga ɲaagana an ni n ga rijaxa an xanuyen ŋa. An ni n ga rijaxa kome xanuye, kome be ga ra an xanu. An ni n ga rijaxa golle xanuye ya, golle be ga in tintindini katanke Alla. A ga ni xanuyen ŋa nta hosorono, Alla fare me Alla ɲaagana. Bisimilahi. وهم A ti ku yemmu, يحسبون ku wa gigini nanti ku ŋusurondini, أنهم sunu an awa يحسنون gollen ŋa. أولئك الذين, na ɲi ku ɲani yemmun ŋa, كفروا, i ga kafiraxu, بآيات ربهم, ti kama ayanun ŋa, a ri kama n gemmalle maxun ŋa. وحبطت أعمالهم Ken ɲa sabu ni gollen su kamanten bonondi. فلا نقيم Alla ti, لهم o nta laɲira su ɲana i danŋani, يوم القيامة awa sigen kotan ŋa. ذلك I dan ke moxo, i wo gollini na hantay laxara. جزاؤهم, ke yani tugarun ŋa, جهنم jahannaba yani. بما Na sabu ɲa wo ŋa, كفروا i ga ra ken kafiraxu. واتخذوا آياتي A di i ga ri n ke ayanun tigi, ورسلي nin farun tigi, هزءا, awa ŋeɲen poya. إن الذين, yemmu benu, آمنوا kun ga tonŋondi, وعملوا i ga ra golle الصالحات surun golle, كانت جنات a di الفردوس Firdawsi arjannan ka ɲa, لهم aywa, kun danŋani, نزلا ken di kun ga mukin basen ŋa. Muqabila, خالدين muqabala, a ga ti kahirinu, o ra jahannaba ya kun mukin basen ŋa. Muminanun xa na mukin base, ken ni Firdawsi ya. Firdaws, a ya ni arjanna taxuran su ho siren ŋa. Arjanna taxura, taxura, taxura nu ɲeni. A taxura be ga liya su yi, a ga n pasa su yi, ken toxo ɲa ni Alfirdaws. Kon lonono, golle siri ɲaŋano. خالدين, dumanu ni ya فيها, arjanna di. لا يبغون حولا. I nta yille ya munda baka non ŋa de, non ŋa li moxo be, i nta munda, i mbuno ndiga noxo, noxo su. قل. Wa Soxotina رضي الله عنه وعنا به, a ti ke xarlema, an ŋorono arjanna, wa an ŋora Firdawsi xa hana. Arjanna noqu be ga li, a ga n pasu, a tandanu ɲi. Parce que Alla ma ho toxo Qur'ana ga ma koni. A ti himbenu ga toŋondi, i ga ra golli sire ɲa, kumba senne Firdawsi ya. Sikka nta de, Samatiyan رضي الله عنه وعنا به, a wurdi ke shartunu be koninten ga wadi. Sere be ganda ɲankomi a ga konnanda moxo be, an toxo ni mumina, an toxo ni golli siri ɲaŋana. Alla xa da ko da yere gilli duna di, mumina golli siri ɲaŋana ɲan digana Firdawsi. Mumina ko ngani himbi a tuyinten ni, golli siren tuyinten ni. Samatiyan da honu sugura di na ken ɲa i wurdin sartin ŋa. Imina sikanda di, an ga na kara ken kamma, ko aya ngara ko moxo be, mumina ɲanan ŋa, golli siri ɲaŋana ɲanan ŋa, an da Firdawsi ya. Bisimilahi. قل. Ya Rasulullahi, an ke nanti. لو كان البحر Hanŋe nga ɲana sapeji. مدادا. Na ɲa sahandi hoyi. لكلمات ربي A, nke kaman kilimanun da, a hintuwaxu, a kay hinu. لنفد البحر. Yahudiyanu ɲanti Muhammadu, Alla da tuwaxun gaben kin'oku ya. An ke ŋo tini xan moxo Qur'ana di, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ti Alla t'anken da, ti ma ho gabe kini, a xay tuwaxun di. Tawreta wo ko maxa tuwaxun gabe ŋa di. Ke ŋureni mane, wa mundana ko nanti Allah ma Qur'ana ke koni. Aha. Ke birenŋa, tuwaxun gabe ŋono, an ke ntila nanti xare ti tuwaxu honni an kinoya. Allah de sigindi. Tawreta ri, Tawreta xo, a bugumandi. Allah tuwaxu. Hon goni ga bugu himbe di, sikanta de ken kuto xore ŋono. Ken dara misali yugo keni, xara sappe jinya dabanga. Wona ɲana Allah ho tinton saha. لنفد البحر, hanŋe ni ɲemene a sahanden di. Hon kane Allah Ta'ala tuwaxun go ɲemene. Haro ndari ti hanŋe me tanayi, na ɲa ji darenŋa, ken xa wo ɲemene, na toxo Allah ho tinton ma ɲeme. O ndari ti ho tanayi, na litay a wo ɲemene. A worni Luqmana sorandi, ولو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. A wo nonŋa yere a ra dabanga woyiɲa ko. Nxa wa konnino, o na ŋuɲen kamma hon suɲa xalibenŋa. Sappe ji na lita menu ɲeriya. Xaliben ŋa honne be wotunu na saha. A wo lagarni, xaliben su wo segini na ɲeme. Ji ke su wo ɲemene, Allah ho tuyinte, a ma ɲeme. Bisimilahi. قل يا رسول الله, nke nanti dangani, إنما, nke muhalamini, nke ni hata gankeya, o sumbana siraxundi, nxa danfara be ga wo do mena ga de. Kiɲa hay, i wo harinaxu ɲana, إلي, kati nkeya. إنما إلهكم. An kun xa, ke mi wo ɲana n kun da ba? La, ken ta ɲana. I wo tini nke dani, axa, awa, annama axa kamanŋa, إلهكم, ken ni kamaneya, واحد. kaman bane. فمن Ke birenŋa, yemme be, كان, ken ga ɲa a ga gigindini, a ga kanna i kaman gemmallemaxunŋa laxara. فليعمل. A ga wo ken gigini nanti i wo kanna wure laxara kota. A kaman nan golli golleya. عملا. Ken ga ni golle sirenŋa de. ولا يشرك أحدا. Wa a na ɲi a ma yinbaane su hilla kahu, بعبادة ربه. Ti kaman xa hana, i kaman xa hana batiyen ŋa de. A na ɲi a ma ke ɲa de. Bari hilla kapana ŋa nda har ho ho ɲa na hantay. A ga nda ho ho ɲa duna ri laaxara na hantay. Sipasima ɲa ni Alla ba nda ŋo hina. Ke ŋa nda sura maxa waxati ke be, ken di an na golle sire ɲa. Ke be da ke ŋa koyini an ken kanunten ŋo, an sigi kota ŋure, an kaman jomme na xane. الله، الله إليه. Ke be hage, ke maxa ho kahu an kaman ŋa, yani, dukayen taxu, woni ken da a sirkul asgar. Sere an gollen di, an du xoto, an na dukayen taxun bugadi. Dukayen taxu, an ta sere ɲaana kahiriya, an xa wa an gollen barajen bonondini. Ke sabura i ti hilla kappe tuguni. Alla faren ti, Alla ti, أنا أغنى الشركاء، ومن أشركني وغيري في شيء ما أدعه وشركه، أو كما قال. Alla faren ti, Alla ti, i ke ni kapallemun su ho karinten ŋa. An ga ndi ke di tana ka ho ho di, i ke ya hay an ken do ken ponsu di, a ke na sutu. Ɲambala kapallemu o tuna taxandi ya. N xalle ga ni honne be ya di, n na tu, an na kini ya. Ma Alla ti ayi, an ga di ke ro hukka hubane, i ke ya hi xallen di. A ken na sutu. A ga worini himbe soranda tay, o nta ni ke ŋa di, a ra ho sorono. Wo di ken da ti الشرك الأصغر. وهكذا شرك الأغراض. Ken xawono. Ke su tigante he. Ken ni maniya? Na Alla batiye ɲa, na zikiri ɲa, na ho sire ɲa, me an ga ɲaana ho yugo ya sabura. Dukayen taxu he de, xa ŋo ke ɲaana ma Alla na ke ɲi n da. Ŋo ke salle ɲaana ma Alla na ke ɲi n da. Ŋo ke zikiri ɲaana ma Alla na ke ɲi n da. Ŋo ke Qur'ana xaraŋe ɲaana a sabu ɲa ni Alla na ke ɲi n da. Ken ni شرك الأغراض. An ŋo kamana Alla batu, xa ŋo kamana an muradun ka hay. Asamatin رضي الله عنه wa annabi, a ti xaralemu o maxa ken dabari. O maxa ken dabari. Batiye ɲi me ni wasila ɲa, suni kacce ɲugo ɲa ni, batana ŋo Alla ɲaagana ti batiyen barke ŋa. An ga wo batiye be ɲaana, salle be ɲa, an na ɲa Alla jaatin sabura. An ga wo Alla hinkonne be ɲaana, a ɲa Alla jaatin sabura. Qur'ana xaraŋen da yi, a ɲa Alla jaatin sabura. An ga na tila, an pay duwawu jaabi waxati ɲa sisa. Alla ɲaaga, an na tawassulu ɲa. Alla n pay ga da ke batiye be ɲa n da, a barken sabu daŋa ni, n da n ke haju, an na jaara. An gi mu sawaba ŋa. Xa maxa an posire ɲa ti Alla na ke ɲa n da. O xara somo ti yan ti ken toxo ɲa ti شرك الأغراض. La pa mosri. Ɲa, ɲa ken du ben pay wala ma ken kay. Amma ɲa Alla ra. بسم الله. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Na xeeri kinoy, na sabun suro, na xaxon suro ndi, na kama suro kinoy. No gisi no tanga, bati no ne faram parma. Wure ke.